आपणे रातचं जतन कर मेलेचा। हो, आज तोन चुटाडे काय? सुई चुटाडे सो। हा, जत्रा लांब होती सो दिने हात तो। डाग का दिने? पूछो काय? डाग देवा। ए फुफी, वेतडून डाग का दिने? को बापू। डाग एरे सारू दिने भिया। हा। तोन 24 वरस वेगे। ए छोरा, 24 वरस वेगे। हा। अबे ताणू कतन हिंडो, कतन हिंडो, कत केर घर गो। हा, बंबोई पुणा गो। याडी बापे छोडन चलो गो। एवढी ओवडी आकी ले गो। हा, तोन कोई काही कोनी के, तोन फ्री रकलाम कना। पण आज तारला रे। हा, एक लोणा बांधरेचा। ये न तू। आचो वगायस करन डाग दिने। बेन तोन डाग दिने तो दिने। हा। तार नानक्या भाईन का दिने? मारसाम काही देखरो तो, एखाद वात केते नी। का दिने तार नानक्या भाई? का दिने? मग पूछो। हा। मन तो दिने ठीक छ, पण मार भाईन का दिने? का दिने? तो डोकरा हुशार नामदेव तो केदू चुकला। हा। तार नानक्या भाईन एर सारू देरे चकला, तू फरतो हिंडतो चिकला गो, कती एक्सीडन वेदान खसक जाईस कला। पण तार घरेर बाई तार भाई रकाडीच करण ओन डाग देरेचा। ई तार गोरमाटी राज छ। राज करण डोकरी डोकरा तीन तीन टांगरी संगळा मिले चांगे। अरे हाव रे, आजी तार गोरमाटी राज जर के। हा, तो खूप काही छ। इतिहास लखो छ इतिहास। हा। प्रकाश वासुदेव। हा। तार गोरमाटी रो राज हरद, तार बणजारा रो राज हरद आ। तार बणजारा रो राज। हरद आवच आज। हा, हा, गचप गचप पिसा दो। देरीच देर पो, काही केरीच जपणच को निकल। का देरीच करण केरीच। तार गोरमाटी रो राज। हरद आवच। एक एक वात ले जाऊ थोडसे दुराप। हा। काके झिपचारू समज जायच्या वात। वा, वा, वा। कोणी ख? हा। हांगोळी कराय तोना पिढिया बाबा दे। आरती मधी ओ कोण ओ आवे। अब चुंदरी ना मेरी लाज हर दया वाया। हर गोरमाटी रो राज हर दया वाया। तम घरे माई ती नवलेरीन किंवा वेतडून लाव। लाव। लावचो नी याडी। हा। कुणसो गीत बोलावचो? बोलन दकालू। सांभळो कान दे। हा। छोरीन लावचो तम। हा। जुने कपडा पेरण पिढिया लावचो। लाव। जना वन ठस नाही ती गीत बोलावचो। हा। पिढिया घराल रे मारव वीरा पिढिया घराल रे। ई गीत बोलावचो नी? अंग बोलते ती। मन मालम छ ते आप कुणसो गीत छ जो। अंगाडी बोली ई गीत। अब हालूच का? अब काय? तू गुंडी आसो ससरू छोड। मारवडी। हालूच कसं ते? सांभळो एक एक वात। हा। पिढिया कसेर? आंबारो। पिढिया कसेर याडी? निंबेरो वे। नव्हे। सागुनार वे। पिढिया कसे रे? तिंदूर वे। पिढिया कसेर के तू? का, का, का? आले नीले रो वीरा.हा.चदडया चिराल रे. पिढिया घराल. चंदळे सरीक पिढियाम यम तमाकू जमस। जबे। मारी भेन कनाई कनाई बाटी नाकच, हानू काढच, फेकच, नाटवच। हानू लुला किदी की कोपऱ्या हानू। कारण हानू किदी, हानू किदी की हानू। कोपर जर सरकगो, कोपर जर सरकगो। वरपर सरको तो आदो पग कोपऱ्या। सोने सरी पिढिया छ नी। हा। येन तुकाराम महाराज अभंगेम गाय। हा। चंदन तेरी चुटकी भली, बाबुल क्या तेरा छाव। हा। सज्जन तेरी झोपड़ी भली तो दुर्जन क्या तेरा। सोनेसरी पिढिया। हा, कतरा काढतो तो रे। यम। हा। काही काही न नाकरे। बाप रे, बायला रे यम। थांब नी तू। ये घर काही काही जोखम म्हणून माला ना। अच्छा, बरं। हा। अरे म कती कती देखो छू, डुक्कर खाव छू। डुक्कर खावच। पर आतरा मटन छ प्यारेलाल। और नामच प्यारेलाल। प्यारेलालेर खायेर टेस्टिंग कस। कुकडीर पकोडा वकडाचा। छेळीर कातडो काढाचा। डुकरेन काही कळू लाग, काही सकाळी झंझट। वटा की अग्नी। हातेर काढ हातेर। पण साटकच। आता जर खादे, दि तीन घर आवाज देच, वो कोई लोक सांभळे आव कच, राजापुरी टोपरो खारोच काही बापरम। सोपाच काही मारा, तर मालकारी लोक काही मालम। अरे रे रे। काय अरे रे? काई खारे सोनेसरी पिढिया। पण वंदून खावा कोण? आजेती जागो, आजेती जाग जा सेवेताणी, काही खाय तो तमेन कळ जायच्या। येन कतरा लिटर पाणी चाव शरीरेन, कतरा अनाज चाव। वो अनाजेम लिमिट छ। बेसेर वक्ती कतरा खर्च करेन चाव तमेन न? सोयेर वक्ती कतरा खर्च करेन चाव, अब तम जाग जाव। खर्च कतरा करो तो अब सोयेर वक्ती याडी। तमेन कोनी कळे इंग्लिश भाषा साहब। तमेन कळा दूचू म की सोयेर वक्ती कतरा, बेसेर वक्ती कतरा, जागेर वक्ती कतरा, चालेर वक्ती कतरा, आपण खाय पिये वेळ कतरा गमारेचा। हा। एक भजन कचू म वोर ऊपर। हा। डावे बाजू इंगळा, बाई बाजू पिंगळा। डावे बाजू इंगळा, बाई बाजू पिंगळा। इथे बाई सुसुमराई, हर धारे, हर धार, यादी धारी हो, वाता धारी हो, उभाया नदी रे पार झाले। हा, विचार करो, विचार। हा। विचारे में मग्न हो दशे। हा, अब बेसेर वक्ती कतरा पळ बेसरी छो तम। इधर कळगो तो तमेन विद्वान बाल बच्चा तयार वच। हा। पण विद्वान बाल बच्चा कना तयार वच, कोण के दूचू म। कोणी चालत यात्रा भेटत बारा। सोय सुख रे तीर्थ रे। ए चालत यात्रा भेटत बारा। सोय सुख रे तीर्थ रे। ये हमारे नायकेर बेटी कांताबाई सुरेश राठौड़ बम्बई, 21 रुपया भेट देच हमारे भेने समुती, धन्यवाद। आज जागेर दन छ तमार। डोकरी, डोकरी। थांबनीर तू। मग शिपचारून कुचू जना तू डोकरी की। तू आंगळी गोगळी छेन ता, तो होता केलं होतं। मग डोकरी जगा आज काय या? आंगळी काईच। ई आंगळी काईच काकी। हा। ई पाच आंगळीच माग, पाच। हा। अरे ई आंगळी। छठी आंगळी, लगी सुटी मांगद। ही आंगळी। ही साधु संते टीको लगायन चल जा। ही आंगळी। सारी गामे मेर वगेरा फसायन चली जा। ही आंगळी। सारी टांडेर काळो लगावणी। ही आंगळी वेगी। ये वेगी आंगळी। ही। ही नणदोई, नुच मसट मारन पडो रे। ही मुकडदमच एक चारी रो। हिन मदत कीदो ते चारी गुदडा करेल। पण आज एक टांडेरो मुकडदम कुण छ? भदू सिंग बापू। आज मुकडदम कुण छ? ही जवान। हा? ही जवान छ आज मुकडदम। ए देशेम नाम कमातो व्य। जवान। छोरा जवान, ए बीच देशे पर। हाँ। देश चालू छ। जय किसान। जय जवान। वाह, वाह, वाह। तम बकम बाई छो आत। हाँ। एक बाई सारू जग बंद पडत, भारत। भारत बंद होत। बरोबर छे नी? हाँ। भारत बंद पडो नी? पडो। पण तिरंगा मळो नी? मळो, मळो। वो बाई कोणासर? कोणासर? मेरे वतन के लोगों। समझ गया नी? जेना लता मंगेशकर। एक दिन अनिल महाराज भी चलो जाए तो भारत बंद नहीं। भारत तो कोनी, पण जिल्हा न तरी दुःख होत। धडाको बेशी। बेसत, बेसत। का? महाराज तो सोची। अरे वो वतन रकाडी, हाँ। कारण तमेन बंजारा समाजेर वतन रकाडे करता तमार संस्कृति, हाँ। तमार बाल बच्चान दो। दो। नहीं तो एकदम बुड जायवाळ छ, हाँ। तम बंजारा समाज वळकायवाळ छे नी। हम कुण छा? गोरमाटी छा नी। हाँ। अरे। हाँ। कुण गोरमाटी? केती गोरमाटी? तमेन वळखा केती हा। तो कुण सा सीख मेलो छी? बीए। हाँ। वाह। छोरा हमारो बीए सीख मेलो, जिल कर रो, झांझ बजा रो छे। वाह, वाह, वाह। गोरमाटी केती बेटा तू? केती? बाटी खातो जेती। फिर? तार वळख काई छे? आज वन गरज छी वात। तार गरजेर छ। आज गरज।